Atughushi shikimthi kipesü khakeu pesü tsüpaghani. Kijeni hile Q&A podcast jutsani ke nong kümtsü shikimthi ani. Tol ki takla ina iu viewers ko le pinchakiu ye. Ningu video ipo sim kümtsü pele ngi penge ono. Tishi share shi lo ko ya ningu Q&A mo video ipo ko mla lakiu ye. Ningu akimji Bible study la. Kishpo ni sim ko pela Bible itil pe ma sa ke na. Tipo kimji rengu ni ke. Ono shikimthi ipo ko tishi share shi penge nong shikimthi ani. Okay. Ning question atughu lo ilo vinye. Atughu question inja kiu ye. Akukuhou lo mla kiu lo pastor mi khami ye atha ako kutomo pa ani. Kemu pastor khami ye atha ako akivishi palu amu ke no. Tiye akukuhou ke klo no shive ani. Tireni no kümtsü no akivi lo ngoni shikiu pukhani. Eno ni phu ni ghina lo mla kiu ye pastor mi kori mla ni shimwani. Ike ku ghola shiang no alo kiu shi nani ke no pinjuani. Acha. Have very interesting question. Okay. Question ibo yogo interesting. O yogo no very practical. Ishi ni asu de bolo kha yulo pastor mi khamina akivilo ngani pastor mi khamina alo ksalo ngani. Lai. See, nye he your opinion zangine. Isho balo na nye bi bangi tono nye, I'm not a part of the system na. Ige nye you rights kum khai. Ngem ke enjoy nge ono your opinion zin change. Ige kushana ibo ishi coach den change na shaba ye. Pastor mi khamia akho ona akho kivilo kinim kan kinim kolongan lai. Panonge facility ko na lo gitlan. Panonge atha ko kuto gitlan. Lai. Panonge atian school kipi kan ngi panonge Dimapur town city phivilo ngi panonge school a kivi a phivila kupun kupun nge kuma mesa. Kemo aphulong wa gemi u achukulong wa gemi ko ya thoko a chu a chu shi bang. Lai. Plus facility ka. Wa ko hamie yeri kilu ka. I khoi kiri kono problem shi lai. For sure. Plus school atenli ko school kivilo pun changi Dimapur lo point. Kala bo kishi. Ate kono mesa ngi cho. Ige ke tipo lo kitla justice ma sa kyu ange ikakam sma nyua. Ige ine ishi laki ishi pincha ke tim share bo shinge cho laki. It's just my opinion gine. Tim share ko ibo shinge. Ige te kishin nam pana hila akho kivilom lagilo. Mom pana achoklom lagilo. Pastor mge gong no pana tim hazar ko lo pastor shagna pana aki chiri ko lo pastor shagna pastor ye pastor ke gong. Kune tani aki chiri la pastor shagyu ngo aki hazar la pastor shagyu ma aki piki la kile pagna je. Lai. Acha. Plus meeting shagna shagna tana je. Ige ma lakin facility enjoy shan lakin achoklom wan na je. Ige hibo justice silge pa chance hange. Ige te kishanam ashek tam kono shigi toile. Pastor eve ki thake urban ke rural ke bumna bange. Pi at scale. Athoshit ma sange. Ibo hibo shulingi ya atha ko tibo ye center na mom association na thas ma sange. Betanche. Atsa atsa ke za ki akho ki je mom akho ki ki na tibo allotment. Association la sile lai. Ibo association la tipo control shwe bo you a pastor than choi. Kadine shirine kadine lobdine atoshi pares. Women pastor ta la youth pastor ta. Akho ki kinna shimo yebo. Putu ta kono tsiku shimo bo. E pastor khamia atha kwa ki shipa mo iban. O pam atha ko pano ya ulo ki shono akho no tsimna yu tirani. Na akho lom la bo wala vex sa shire. Akhom ko sa hazira shi lai fundraise ku ye ti tu ko to mani. Ige just my opinion question ibu enjoy nyon lai. Ige khetol give dak la timne shi ke to nyu shi ma sa ke to. Lai akho give lo ngai kim ko na ye te shim na bi ge mo ge. Kong ambe chirena mom ambe ta chena bung na ti kili ya pen shi. Kule ta ni ne shi le wan bu ne tu le lo hem tan shi. Bu achuklo wa yun hele hem tan ju. Lai ti shenya malam thage tono wa kucholo te kili masa na shibe. Hilang wa kim ko lo masa lo wa kim hilang na masa shibe. Hamye a ki do lo mla ge a shaka shibe shibe. Wa hamye achuklo ngo a shaka shibe shibe. E de kuchop ne de justice mo. Lai. Pano capability ki kilana te mo ge achuk lo ngai kemi alo sa lo shi piti kemi phui thai kemi lo to ma. Lai. Ike kuchok to justice ne bai bono shi ma sa. Tisho na pa ye, timi kümtsü no town area lo ngongi khakeu tiye, kishikeu tiye shimani. Sure. Kungu atha kona ton shibe. La. Muni ma ye, town area lo ngongi ko facility ka lo ka pen shibe. Timi pa no enjoy shi. Hula me, atha ko atha shana pa no ta, tipo ko facility ka pen shibe. Ta tipo shana pa no ye, atani kipi ke kong no, town le ribu, aki rent ma sa, yo hostel la, atani ma sa, e ono problem shima ke che. Ke boko balance la pa dia lo ke che. Ike kümtsü enjoy nge ono. Hito yu ko lo na atha ko ye, centralized no hanye. Te association mom center version tipo control shi, kümtsü tipo ki khana atha akhem na tsana ba. E dialo na ngashi he ke akümtsü. Te akümtsü ki lishan. Okay, question ato yam tsumshe kilo na answer shivatsa ke shikim thani. Aki nyu le logveni. Ni kuko ho no missionary kümla a kütau mla kiu tsalo. Kütsala kiu ani. Hamino shima sa piani, hamino nili kiniu timlau shiluma sa ni piani. Bible ki kilono pitsilo pastor epiani. Okay. Question ibo ye kono interesting chen. Embo ina coaching ina pincha yu ye. Alhou tsa gospel ibu gabe sa aye khachu kümtsü na pio to ba sa yu tipo ye. Te Ampeu Jisu na Great Commission. Nyung tsebe bang ye bu te nyung ye alhou tsa tipo gabe sa piklang tipo ye. Te biblical. Ne. Pa ko kümtsü na tipo shilma sa. That's te ma sa tsa ki to. Igemu le question la he. Atsaketsa nyungno akwa khaya khala atsaketsa Nepal la, Arunachal la, Sikkim la, maye, West Bengal la, la. Nyungno alhou tsa pio pisani. Igemu lakhi lakhi ayu. Pano kho je ni nam la. La. Pano mission center ni nam la. Atha. Atha ko nina tsani. Missionary nina tsani. Atha mi missionary nina atha tsani ta chibi ke mta pano pastor mko la. Nina atha tsani. Evangelist ko nina atha tsani. Of course, atagla shilgi dalo. Igem ampe chiri, ampe mku, ampe shiri shiri kyu kan je. Ite kulo nyungo pano mpe pike cho. Nyung kimji ye spread the gospel. Tino nyung kimji. Ye dono panung gi shibe tsu, panung lu shibe tsu la. Ye tibe kije kibe tsani, atsake tsa Arunachal. Arunachal le ne panung nyung ne kimi chan shibe. Panung nyung ne kimi kilge. La. Bu nyu tim ko ye, ye kum lam kum zaban shibe. Service kai yim, akyal chim labu, ato kama shibu kai, kutom kai na shibe. Ibu nyung no kaham nyung hena na, kat khabu bana utsuma ini. Ige, to some extent ya chibe, nge timi deny shamu, la. Ampe punga na chigana nyung no, panung financially, panung kiti tiku pulge jaba. Kem lifetime nyung no, panung spoon feeding shim nan shibe. Yet me pana pisa kumza ban shiba na. Panung revenue ange, putta na kichi alu chiku, kel gemi kutom nan shibe. La. Ige, nyung ne kima sa yecho. Nil ki ni ku ko lo, hu ache ku lo ngwa ki ku ko. A ko ki shim la bu ngwa ki me ga nyo. Nyung ko ber shu ni ne. Atri shi nil ki nyu tim tu chom chom sa. Ni sim ku ko ri, go cho ki ne shi ku wa ni. A ko ke shim la bu na ma ni. Hawa na veksa shi, ambela kila amu hunu file vekyu sagi nyung no chulu. La. Nyung no atsake tsa state kata lo nyung no, nyung mission fields ko. Nyung no alho kumla mla ke ko, area ko lo jana pai. Ako ki pakta kyu ju khele bu shekha ta. Ete nyung wa te jealousy ki tsa ka mo ke cho. Gospel gabe su pano le pingyu tipo ye te new responsibility ke. Te Great Commission, alo no, Ampeu Jisu na commission chiba ye te ni shina ye. Kem pana ki shibe tsu, la, pano lu shibe tsu. Atha ko, ampe chighi mku shibe ki chighi ni na pana tsu. Te I think something is wrong there. La. E panongu ye, tsiki ye mthake. E panongu ye, ithek tolo, ko pingya, panongu ki panongu ko tu cholo ki tu ko shilum pike. No, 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 no. Gospel lo lum pike. Alo cha lo lo ba ta ba ke so. Si, ini spin chang ini. Ampe chiri mku shibu, ite ya ko groshi khabala. Khebu khema sa ke so. Put kataw kila la ka kana pa ye, ita tlam na sun na. Nyung ye la. Ini shpikela, timi ye, sana nyung ye. New sim yak chuna, akabul kala jubilee oriented ye. Ini kushai banya mana pa. Khagilla. Nino huk tuge nine shi shi phe tsike bi ni jua ajo ajo bu ne shi. Ete ningu te tini mission mo ye. Panna ni je hesa tala hesa mo tala ni kumla Jisu ka pe su pikla be su ni tipu ni kim jike cho. Amen. La, alo kumla Jisu ma sa ye bange. Ibu Jisu ni khakulu ke ibi tipi su ta ta wa ye cho. Ibu ampela ki kinya na ampela ki mum to le ni tu chok sun ke. Kem pana ku ko pana na shi ben be. La. Pana ngi kini klan na shi pana ngi pisan na shi be. Pana ngi kalan na shi be. Ibu niu pisa hila hila pisa ka pe su khupe pa nung sa ki achi bu ye wa. It is absolutely wrong. Atang shi sim ku kho ko achok lo wa ko ku bu tsma sa ki. Ni shi be ke to la. Nga vek sam to man yo. Pastor mi atha ki shi ba mo ke me ani. Ke ni ngo ti ko kung jo pe khe pu hila ye kom ye la ni ku ni u la ya be sa ni ku la ye. Ka tam ku no ke no ku ne ke lam ta ku. Niu pisa ka pe su. Alho za ka pe su. Vegil ki mo pu. Ita niu pisa ka pe su pa no lo che. I think we have to, you know, hipau ye tsakhai shipu. Alo na shilana ba de, alo ga shipu sa. This is also just my opinion. Yeah. Up to question. Bible lo contradictions kutomo ani ke. Tiye noghi deny shimla. Ike o teachings lo kishe no no ye, I want confident shi one sided shipu ani ke abin join. See, in a Bible teaching, you Bible teaching in a Bible bange. Nye everything is from the Bible. Nye you logic subamo, nye theologians ko scholars ko coach but pa mwe. Ibu nye purely biblical Bible lo ku benga. Jesus Christo B X. I'm trying to reveal Christ. Tipo do yocho. Ibu, I'm not being one sided. La. Nye Jesus Christo no ku benga, nye tipo do ki benga. That's the reason why I'm so confident. Bujani mo. Nye tle timvu assumption mo mi you assumption ka bi spa ki. Bujan la. Igem nye purely biblical. Bible la ku benga na tipo pisa nye chwa. Tipo no ke. Ike Bible lo contradictions kutomo ani ke. No. Bible lo contradiction ka. In Spanish, there is no contradiction in the Bible. Bible is a perfect revelation. Bujan la. For those people, tim kuno kono Bible ru covenants plus hakit bom thagena. Tipo ko te contradiction shai playing so. Bujan la. See, Bible yela covenants ane plus hakya kau plus hakya aktio. Tipo mtana ba we cannot divide the word. We cannot rightly divide the word. Alho za tipo nyunga kishe putashi mna ke so. Ke tim kutam na Bible la pisu ju ke phe ju ke la. Yeah. Bible la pil ke pu la. Hi bo pil na ni hu pil na ye bit ba ju. But no. Plus ju ke ti vera ba ye covenant ti vera ba ye Bible la avi ju ke ba. Bujo la. Ibu plus ju ke ti bu Bible pi ju ngo plus ju ke ta ta bu Bible ju ti ke ke. Be tala mo ju me de. Kono nyung no plus ju ke iti ke ta shilwa ke na. La. Plus ju ke ka plus ju ke old covenant new covenant la. Tipo iti kita shilvena ba ye nyung no Bible phige kumtsula we can see Christ being revealed. Jesus Christ la philnya ke. Well, just plus ju ke tipo Bible phige wona lo ke. Bujan la. That's the reason why I'm confident. Nye alho za ba ke nye Bible nuku ba nye exactly Bible nuku ba nye tipo hipo sa nye to nye. Tim scholar tipo ne tipo phige Martin Luther ne tipo phige la. O Calvin ne tipo phige la. Ni tish ba mo ke. Well, what is written in the Bible? Hipo tsala nye. Tim kamina nye Calvinist la. Wala shi ba nye ki ba nye chwa. Ini po clarify shi nye. Calvinism ko ba nye tham ta de. Calvinism ne ba yu ye khakul ye alho shol kya nye. Ye exception mo ke. Bujan la. Tim la ki khal yu khal mo ba alho no predestined shi ba nye. Ketono timbu choice lono kumoi, timbu will lono kumoi, me Calvinism tishkan na. Enye, I'm purely against that. La, khakul ye, it depends on me. It doesn't depend on God. It depends on me. Alo ye kum tsa halven chane. Bujan lai. Bu kum tsa halve ben yona alo pon jisi ni tsa. But the choice is left to us. You know, Jesus Christ ikun ikil mo. La, exception, rejection, they you keep your choice ke. La, predestined. We are not robots. Mujan mo hibolo na declarify chwa zangine. Okay. Kümtsübala azumona init penshani. Question ashe kau kmaye, one interesting. Ige Kümtsü pala azü kini shi ini tsüpeni shani. Ithe question next le logveni. Pastor mi qoye kiu toi kemi shima sakya. Ishi lo themi kutomo no pastor shipu peitha mokepu chikupu peitha kiu ye achipu kyo mokia pinjuan. Nikuko mko nikuko kolo pastor mko ye tishi cheghe mo nangi ke ibini tishi kumsai. Lai. Ikemu tsala shi cheghe na baye. Hile Bible le baye ye Philippine mi agyo do laki azom kutsin le baye ye akoto ye hige nong khughola ye Kristo tsaki view gholo aküzü khi kimshul pelo. Ni conduct, ni kukhula, ni tsapi, ni ushegili, ni luhayela, ni na khagyu dibo ye, Alhou tsaki view ni ne pagyu dikma kimshul akma sa binche. Betanche. Lai. Igege nyung na Alhou tsa bang, nyung na Alhou tsa gabes tim shikan. Lai. Ipu itage nyung no achuku kumo. Kukela addiction, substance abuse. Tipolo agana baya te kumo ga gejo. Lai. Betanani mo. Ine tim kitsani bu ilki nye kilim na agana baya te te achim shamu gejo. Ige mo ine pula yu ye new pastor, pastor mo ti to yu shamu nan ka shkum sanye. Ne, kem tsala ti shagana baye. De de achibu. Si Bible ne biyu ye, nyung le Philippine ma kito kito ajum ku le ba ye. Nyung ye nyung pul che yem ye we are heaven citizen. Ye atsa ti bo na kulo yo. We are heaven citizen. Ige ti bo ki ke nyung ku tim shibo ku ngala tim shibo ba ye. Nyung ku ngala tim shibo nyung ye. Akzuk khawala lo hayet bo. Khapu khim la ge ba ye. Lai, kike dia chibi mo kecho. Nye. Kati ba dona ti. Abdi question ne. Pastor mino alos via ye kishi vena ni kya? Binjen. Okay. Alhou kem ko ye, pastor mo ko ye. Lai. Alhou na khebe ba nye. Lai. Pastor ibe ke ko ye Alhou na khebe ba nye. Ige pastor mkhuno kono kuchona amlo tsukhi shipu Alhou kumla shangena. Alhou no panong khepte be wangena. Ingo tipo tima sangene. Bujan she. Nyung sim kuko lo ipo la ken. Kukela laki misunderstanding lana pastor mo ako dolo jun shimo kliki tipo yang. Lai. Ikem pastor na achipi kumo kyu lo no ako mkono pastor ramlo kim la kyu agana ba. Te te. Te akum akum kwa achipi. La. Okay. Ikem pastor na chip shen. La. Pastor ya chip shen. Pastor na lo cha kucho cha ka pes ba ingo akum kono tipo la chila agana ba. Te kono danger. Nyung no Bible la juke la bangye. Alhou tsa la khavi kyu ya. Nye, Alhou tsa la khabe kyu ye te, Alhou no timi tipu ko sho amu khu, be kyu tipa nyu. Mum be kyu tipa nyu. Alhou tsa la khabe tsa kyu. Nyunga, ishi nyung ye, asholokum shive, lam shive la. Ti shive bu nyunga tipa dono banye. Tipa ki khina na nyunga tim la ki khasin cha khasi be khina. Khosin cha khosi be khina la. Tim la ki khakhen cha khakhe. Ti sha ngene. Egem tipa kumuge. Lai. Kono ki Alhou kumla kingdom work eva yeno. Nyung Alhou kai ke mke amlo chok chok Alhou ke mas. Choi. Lai. Nyung no tish kena ba ye. Tim na ni na Alhou cha ba gu di polo la kaka segnam te Alhou ni khul nang. Kong te ni la khamo ke. Te jis la khai. Asa ke za domestic issues ho namlo kshik mo shagana ba ye. Te pastor ki bin ye cho. Kiti ti, athau kwa kivishi tsumokighi nguno, maye kwala akivishi patu chomchomokighi nguno, le, pa gihu mokighi nguno, pana pau bheri qoju, amlo kishighi mo shagana baye, te pau ye pau no, pa, pa ye palki pana kitshibi dipolo putha mo. Pastor mishibu tim, tim khitsuna kimi kana chibi. Le, tim jamlo shimogi te ana chibi. Ke ti yokumoge. Te pau no, ishi vege toi. Pau no gospel ki khilana, Alhou ki khilana, Alhou tsa ki khilana khamoge cho. Te pana lo sun te pa haksa tono. Kem pastor lagi na Alhou ke lagi na amlo kuchona Alhou ke. Le. Pana Alhou ki menya Alhou tsa tipo ka pe su piklangi tipo no paking ki shai. Ipo tipo lo lakha, lakha tipo ikan. Me Alhou yet me patsa yet me tim pastor lakha mon chute. Kucho ye pat Alhou Jisu lakha nge te. Jisu shokha nge te. Yet me te Jisu yet me te. Amlo. The next question ye, akukuhou pelo kililu peni ke nona Alhou tsa pe pitsa kiu lo. O kükümsü kekilo ye kiu shi auno akukuhou ye kililu venani kia apinjuen. Question na lancho. Akukuhou no kililu venkiu ye. Inheibo bigela ku bela no amlo shimu ki bo shiben chamene. Ku nye sucho zala kimne. Akukuhou kililu nge no atu no Alhou tsa kibi mkono Alhou tsa kujo tsa pitsulo. Lai. Morality kizikelo. No, I'm not saying morality kizikelo timbi amo kipche. Ti pinange ti shikanange. Lai. Igemu gospel bilo. Gospel ngo morality ma kithige. I videos lo gospel ngo morality ma dola kithige video pa change. Itin shikeme i video bo juslo. Nye. Gospel pinge zukola to shi. Sorry, morality pinge zukola to shi gospel. Gospel bilo. Lai. Jisu Kristo no kiu shive tsage na. Tipo ba pitslo. Ino quote laki yebange. Ige ini shebange we. Jesus is not a flavor to sweeten your message. He is the message. He is not an additive. He is the substance. Don't sprinkle him on your sermon to make it sound spiritual. Preach him. Lai. Nyung no cake kom lagela bange. E vanilla flavor si, mam orange flavor si, lai. Ibu di kit la si ibu di na, ako tipo khibe bu na di cake kom la chenche. Tiu doi, Jisu ye flavor kumo ke. Lai. Bujanimo. Igem Jisu ye substance ke pauno. Message Jisu no message ke. Bujanimo. Ige Jisu, ajena Jisu je ku ke gele jibo, kutau bigelo bange. Put the finished work of Christ. Jisu no cross la kium la zaga. Ti pitslo. Message. Ako kililu ngine. Bujanimo. Alhou tsa kucho pitskut watu. Akiniu no prayer ministers. Akiniu mko. Akiniu mko no prophecy abuse ke. In the body of Christ, ni akuko gakhala, itheniu na sasaka yu ye prophecy, ewo na patu ye abuse wani. Lai, Bible ki khala na kimshipu prophecy shimo bu randomly shime ki bokto bani. Ni mu hipo ithine, viewers ko ithine, ni pas ko ya tumi ba ngine. Shikhi shili shi ba ngine. Lai, ina timla ki gili pive, pau pas gili pive tske ro. Lai. Tipo ko no nye te, tumku pum lhava ki tipo mo ye. Me soothsayer. Soothsayers, mom shekhi sheli shekimi, tum chekimi, lai, witchcraft, ipo ke, mom ipo familiar spirit de jengi jo. Ipo ko pega kimi tingili. Pive sen jimi, apostle ka kulo. Next. Akeliu, to kim laki pila. Familiar spirit, sorcery, tipo practice ki achenji ba ya. Ike ko apostle ko no, tipo ha pive tske na. Lai. Apostle Peter. Liye, timi gele pitsim da. Kucho wongwani, kichilo wongwani. Lai. Ike nyunge, kucho wongu, kichilo wongu iti kita shil ba ma sa kicho. Lai. Ithulange wono de kumza lholo na bit bo kilim tish kumzike mo kicho. It must be aligned with the word of God. Ike di prayer minister kone Alhou tsa gibi mi ena akeni kone kil ba ma sa kicho. Ike akeni mo Alhou tsa pim ni kone kil vena ba ye. Ni kuko ya lo vena kil vena. Alhou tsa ibo compromise ke mo. Bujan lai. Alhou tsa kilim compromise mo na ma sa. Yep. Kishimo ke kumo. Ibo Alhou tsa ya Alhou tsa shipu ma sa. Lai. Alhou tsa ibo ga bes, iu ibo na ki shiri pe thai mo. Hai tim tom na di shingine. Ina tim na ki jam lo kimo gela. Alhou tsa tipo ga bes tim tipo Alhou tsa piri tim tipo ga zabe. Lai te ono tipo mo. Igem Alhou tsa ya Alhou tsa shipu ma sa. Shaba ni ko kili bena. Okay. Interesting question e pa keu hipau keni. Ni pa sünoko Alhou tsa mthapu no, maye Jisü Khristo ghili mthapu no thive kemi no ko ye kishive nani kea ipinju ani? Okay. Question hipau ye, timi kutomo no Alhou tsa chekeu. Lai, kishive nani kea. Ni sünoko ye, panongu ye Jisü ghili chumla ipi pu, panongu ye chumla na thiva pu, panongu de khala ni mo ya. Lai. Panongu na khamla vena pa ye, Alhou ye de justice shilangesha. Ebi de aviozu ki de bokto mani cho. That's a very good question. Yeah. Bible lo ku benga. You cannot enter the kingdom of God unless you are born again. Punu kithemona ba no kungalo na. Ke te final ke cho. Bujan la. Jisü ghili chumna la thiva gina mo Bible ki khile ke te pa punu kithemo bu thiva ki te ta ke cho. Kong Bible lo je, you must be born again to enter the kingdom. Le. Tong nan piu Jisü ne ba yu ye akho bem lo Great Commission ki aye ka chu ko kum tsila Alhou ki bu za pikla to lo. Kong wa pio to mo kyu alo Jisü khil mo vena ba pa na khan mo vena jan chu. Kha kulu tum la vena jan chu. Le. Tong no pio se ma se ki tum na ko do shen chu. Nyung no Rome ke do kini aro chiri kin la ispani we. Kuno no ayeza nguno kalo na khne shiva ge no. Ayeza nguno kalo no pa vena ni. Eno kuno no ayeza kolo na khne shiva ge no. Ayeza ve cho ka ta vena ni. Te Jews ngo Gentiles ko dolo pitskit tsage ko le. Te nyungu Gentiles ke cho. Jews mo mi te nyungu Gentiles ke. Le. Iki ke Oda hile akho pi khikela chighi bile ba ye Ju kumomi kuno no Moses yeza peche mo keghi pano lo tsü no hakite keu lo no ayeza lo akeu shinge no ayeza hu no pano kumo aghi namu pano ghengu no ghike. Pano kivi kisa lo tsü no thopi shi no ayeza lo akeu ye pano mlo lo yapani pi. Pano nge piye cheni. Eno küküvekelo akipimi tsü momu achipiu loye social kepu shicheni. Bible na kyu. Le. Ike nyung no Jisü ghili chulumpi. Nyung no ayeza ghili mta. Asa yeza. Ni pa suko wange. Ni pa suko pano nge Alhou tsa mta. Pano nge Alhou wa yeza tsükyu timu mta. Le. Ike pano nge conscience attention. Hino kuchou, hino kuchou kumo, hino achipi, hino achipi kumo. Le, Alhou ye anye biu ete Bible la nyungno John pa ye pau creation ve chono me hide Alhou anye na ipi ithiveki pa Alhou Bible na tishi ban chimchwe. Le, ige 100 percent ige epi ye te pimra gine. Kong tiba do ye Bible na tishi ye epi pa mo gyum nyungno Bible kikhila na nyungno align shipu nyungno kikhila kyu vechono ba kyu ye, la, nyungno tipo vechono kikhila kyu ye. Si, Alhou ye, pa ye thoka kümtsü tha kyu. Nyung azap olo azgho mpino na Alhou ye nyung itha ba. Ige, timla kina, kishivena ngena, tiri Alhou ye itha ngecho. Bujan lai, pano, no, opes, tishire ben ipki tipo mo ye. Im Alhou ye in his mind. Lai, pa ye omniscient jiba. Nye, pa ye omniscient. Satan ye omniscient mo ne. Satan ye pa ye thoka kümtsüm thage ba. Bujani mo. Ike Alhou ye omniscient, Alhou ye omnipresent. Alhou ye a kümtsülange. Kem tram ye limited ye. He is not present everywhere. He is not omnipresent. Pa ye pau limitation sa ngecho. Ike Alhou ye pa ye hile gani, hule gani, hula gani, a kümtsülange. Iwo gabe so omnipresent pa. Bujan la. Ike God in his omniscient. Pa ye no Venice ye, an bekishe khna, kishivena, ti pa na ithange. Alhou ye already thange. Tihu doi timla ki ni pa suko ye, pano nge Jisü mtha na thiva ye mu, tsala Jisü ithilve ki bisha ye, pano nge kishivena, tega Alhou ye thange. In his mind. Ni pa suko ye Jisü ithul mo bu tivana cho. Azage zaba ngibe, pano nge Jisü sa chilge bu shinam. Pano nge ithul na nge, ithul mo na nge, tega Alhou ye thange. Because God is infinite. La. We cannot comprehend God. Kema Alhou ye pi thange cho. Ikike God can judge anyone in his mind. La. Alhou ye pogal uno pana kim judge le nge. Again, nyung ye, we cannot question God. Alhou ye no kushpu tishiva. We cannot because Alhou ye pana pau judgment kile mistake mo. Be thani mo. Ye de hile tim kitsala ve ke bu debate che ke bu kutom be na bi. Ikem I truly believe pana Jisü Khristo chulna chulmonam ka final ye tim kuno punu ke mo ke na pa kung hale. The final ke cho. You assumption ine ite bi ke the assumption ke. Kem final ye. Pana Jisü Khristo ghili chulupaghi na, chulupaghi nam. No one can enter the kingdom of God unless he is born again. Tawana pio tola bancho. Resources la bancho. La. Ayi kha tim kum tsula Jisü ghili pila bancho. Tawana nunga kimi sha lo sa ka sa ka na. Eti bo yuche. Apa sino ko liki mo puna ite kha kim ti kheli mi ghi Alhou tsa mtha maye born again shima pa te. Yes. Punu ki themana ba kunga lo mo. Ya te Bible na final ke cho. Ilo haye kilibe ke uno kunga lo nyuk mo. My behavioral modification la cannot permit me to enter the kingdom of God. Nye punu ki themana. My spirit must be born again. Ya te ba ke cho. Ashe kau na very interesting question ne. Lazarus ye atsala bidi thive kiu dolo pa ghungu ye khilie akia? Eno kiu shi ye Lazarus ye pa thive ke thiu pa ghungu ki shikeno ayeghi lo milau thopi shitsi move kia? Epinjuani. Okay. Hipau tsala ningu Bible vechono junchani ne. Luke atsa kiviu aketo chigutsuo ajo chigutokulono shigila kilo jugela ningu kini mla kingo Lazarus kuma kili tlangi. La. Ige ya ha ambiu Jisü na pana parable kiche ki peza biu ge. Ige hipau kikile twa kiu ye kuma kinjo thive. Ibu akini uye Hades la shikiri me chagyu alo, a place of torment la paso sile. Ibu pana tipo alo ngo agila na pana pishipo Lazarus. La. Pishipo itulkiye pa ye Abraham's bosom. Kesim zana pingiye pa ye Abraham kolongwai. Abraham vu bosom pingiye pa Abraham vu chest la Abraham la la. La. Mom Abraham, even in a simple way, pa ye Abraham kolongwai kibu. Abraham kolongwai kibu, Abraham ngwala ngwai kibu pana pishipo itulkiye. Tampi sine banye. Ti ambiu Jisü tigem timpi, resurrection timpi. Ige hibo ki kil nyung na be thala yu ye, tim kuno kuno Alhou preaching, kuno kuno Alhou, Alhou ye za, ikil bu pro sha kha ga na manye. Alhou ye za ki kil na iriva ye na, tim tibo ko ge un Alhou na to banye. Ibu ile nyung no Luke, sorry, akiniu Corinthian na kito punga rota chen no jona ba Apostle Paul na biu ye, la, Apostle Paul na biu ye, iye, nyung ye amlo kulo ke shani, eno apimpi khibe buzu ambiu golo avengyu bavinai. Ige Apostle Paul hibo biu ye, kibem zano biu ye, to be absent from the body, la, is to be present with the Lord. Api Paul no, api Paul, ayiki Paul no, kai va yu ki kiye. La. Tipo ki ni ngwa ni ngu ye Jisü Khristo lo. Ngwe na ye ba ngi chwe. Ti ne Jisü Khristo ye ki chu. Jisü Khristo ye mpilo kuplum kono ngo che yu ngwa ye Abraham's bosom. Abraham gola lo na ku dos ki. La. Ti na Abraham's bosom. Te kuplum kwa ku dos ki chwe. Kono Jisü Khristo no tire bo khi thoba ke na. Now, ite ye ni ngo Jisü Khristo lo ngwa. La. Ige Lazarus ibo, ite Jisü Khristo no kiche parable biu Lazarus tibo, wita Lazarus. Me biu de Lazarus nche. Ige Lazarus ye tivegyu, tivegyu atsala bidi thuno khuptu ge chwe. La. Ige ge te Jisü timbela chwe. La. Ige ge te pa ye Abraham's bosom no wa. Paradise la. Jani mo. That also can be called paradise. Te paradise lo wa. La. Jisü no tinya gela banye. Ko akip kauno. Ni ri kim su gela Jisü no. From today, ishi tsala no i ko paradise lo ne. Ni ishi Jisü omnipresent de ba ye. He was in the paradise. At the same time, he was in the others. Tina omnipresent. Everywhere. Present everywhere. Kong pa ye akip ka ula ishi tsala no yuko paradise lo ne, Jisü tive ke tsala na, pa a wut paradise la ngi. He is present even in the paradise. La, ige di hu akip ka ye pa ula paradise lo wa. Bujamo. It be thalan shi de. Ige tipo ki khin ni ne be thala yu ye. La. Jisü tive bu khi tive yu shimpi zu wo. Jisü tive bu khi tive yu thiu ye. Zu ena thiu ye. Le story kiliva. Message kiliva. Ki message kiliva ye. Ige before Jesus, Jisü na timpi zu ye. The Abraham's bosom ki uche. Kiplum ko ngo che ki paradise. Jisü tive ki thiu ye with Christ. Ite with Christ. We are raised with Christ, man. Iti bo tsaka ngi. Ige detail explanation na shilamu ge. Ite. Gem iu Bible study shighi keu lo kila eno death and resurrection ipu keu lo kila pukaptsa pu pitsingi choi. Lai. Kira tiba dana ti. Khijena ighono azki ini shijuva tsükeu no kümtsü shikimithani ita next video ghi ighono interesting question itomo pesi ighinani ke kümtsü pela azki ini shijulo no kümgha keu shilipeni ke no kümtsü shikimithani.